Nó thua nghỉ nhớ, nó sẽ cần ba, những cái nó còn tăng đó. Nó còn hô nữa, ra có ai chăm ăn sẵn rồi. Ăn ꞌnị ꞌna, đa chaư ơi, lai ꞌmuôn hua chaư, chaư ơi. Ha ôi, khay ꞌnị tầm tố tăng cầm, phường ꞌnị ꞌnón háng sam ꞌcứn ꞌtẹ ꞌlọ. ꞌNọng ꞌpi ꞌháu chăm ꞌva ꞌmự ón ꞌtáng điêu căn, ꞌpi ải vô ꞌnọng dú bản ꞌná ꞌtẹ ꞌpi là hê ꞌquám máu ꞌsịn ꞌlọ. Tăng nưng sổ cao tham ꞌnọng ꞌpéng cu ꞌtẹ ꞌsịn ꞌlọ, ha ca nữa nơi ꞌnọng ꞌcọ ꞌdệt kin đỏ tôi bản đảy đảy ꞌmúa báu pên. Ải ꞌtẹ ꞌpưa ép ép pay ép ꞌmá đom pả ꞌtẹ ꞌlọ, khay ꞌtẹ pên tảu qua ꞌva ꞌnghín nơi chắng đảy. Khăm bà đe phủ ꞌchái ꞌpéng ꞌtẹ ꞌmưa tó chu ꞌnọng hiểu ꞌlứm cá kin ꞌngái ꞌcứn đi nươn ơ. Ôi, ꞌmưa cắp pên sưa pên y ai tăng cày ꞌtẹ ꞌlứm cá kin khảu à sốt phên bà bao bái sư bái tam. ꞌNọng ꞌchái ơi, ꞌmứng kin săng chắng ꞌmá văn cả kin tâm tơ nà thốn siang sơ chơi. Tuổi ꞌnọng tăng si mà đang. ꞌPéng à nơ nơi khay ꞌtẹ anh có sum sơ đầy năng đi quay kế ꞌtẹ ꞌlọ. Pưng sớ là uôn ông ải chắng đảy nghĩ vì dèo ꞌtẹ ꞌlọ, chôm chaư ꞌchái ơi. À, ꞌmá sương cái nếp ya cái nô. Tha bà téo ꞌtáng pay ꞌtáng cày ꞌmuôn ꞌmứng pay ꞌpọm so to đà uôn ông ngắt chỉ pi bốc cu ꞌsịn ơi. Khó tham ꞌtẹ bá ba đi ꞌpi đà. ꞌNọng ơi ꞌnọng. Sang ngư bố sôm chaư căn chắng ꞌcoi tô tó tam hăn nả. Chaư pay dao ꞌhọ than phá pay mắn năn hà. Nhà au ꞌquám sáp tô sư căn sáp tô răng nà. ꞌCó ꞌpưa ꞌdệt ꞌcốn ꞌtẹ bớt bò đảy. ꞌMự ꞌnị ꞌmưa nhắn nài. Mai ꞌdệt kin hứa pay đồng phùng. ꞌChu ꞌchớ đảy póng căn ê ꞌnọng ꞌchái ơi no. Ta ꞌva ꞌnọng khắp rồi ꞌmuôn mùa ꞌtẹ ꞌcọ ꞌchí bớt tốt uôn ải ꞌsịn ꞌlọ, căm à cuồng ꞌdệt ꞌcốn nưng đại ꞌpi há ꞌmí chơ pô. ꞌMí tưa sông phái tảu khô nho sổ khắp yang căn nên năn nơ. Ôi, sáu ꞌcọ ꞌtiếng tảu đà, ꞌtiếng tảu ꞌtẹ ꞌlọ, ꞌtiếng tụ cu ꞌnọng ꞌchái cu ꞌtẹ hát chăng rồi, khai ca kin hán kiểu đau ꞌtẹ ꞌlọ. Chắng ꞌmí ꞌngấn sao chèo ná bỏng đêm không quý xin qua nón cánh dao, ꞌhọ than bớt hiếu dông đằng. Nói nưng ính nụ ải tên ông, chắng ꞌmưa vần phái tang ꞌnọng hiểu, đó qua ꞌcó ꞌpưa ông há đảy ꞌmưa cả, đảy đi đại vinh ba. Cảm ơn phủ ꞌnọng ꞌchái ꞌmưa vần, mang tăng phường ăn, đe nớ buôn păn ꞌchái ơi. À, ꞌmá sương cái nếp ya cái. Hay đi cun số đảy, ꞌmá pò ꞌchái tam cun sương ꞌtẹ ꞌlọ. ꞌMá ꞌmen ꞌva ải ꞌtẹ đú ꞌhướn ꞌtẹ ꞌcọ ꞌchí số đi ꞌmen chơ đi đà, ꞌtẹ ꞌlọ ꞌmá pò đà, uôn ông tính cá sam cun ꞌtẹ nà. Phaư ꞌcọ sùn sùn rổ sỏi, sáo sa chau chau chê nốm ꞌtẹ ꞌlọ, phaư ꞌcọ đảy chang gồm. ꞌSứa bók ꞌván ꞌcốn, ꞌcốn ꞌtọ ải kẻ pay, kẻ báu pét ꞌcốn, mốt ꞌpứng pên ꞌnọng, ꞌtẹ ꞌnọng. Ăn ꞌva dỏng khắp ꞌcốn, áo áo ꞌmuôn tứm tén pay, ꞌtẹ ꞌnớ, ꞌpún ꞌphắn áo. Ôi, ꞌchớ đaư ꞌmứa ꞌtáng phường, khé ꞌquám tham thôi. Ăn ꞌva ta báu tảu, ꞌhọ than ủ sú ꞌcó pán, ta ꞌva lai ꞌviạk ꞌhướn tớc đaư ꞌtẹ. Chắng ꞌcoi ók ꞌquám tham thôi, tham ꞌhéng dao, ꞌpi ꞌchưa kin dú ꞌnau đi báu đé ꞌsịn ơ. Song ꞌcó ꞌpưa ải ꞌcọ, é ꞌmí ꞌtáng pay ꞌmá, đảy đinh dam ꞌvẹ sáu kin ꞌnặm, ꞌchí a tảu ꞌmá dăng ꞌchớ ꞌtiếng cang ꞌvến ꞌtẹ ꞌnặm. Ăn ꞌva báu ꞌchư ải ꞌtẹ đảy ổ, phủ ꞌnọng ꞌchái ꞌtẹ ꞌchí suôn sương ꞌchu ꞌchớ ꞌmá ꞌhọi. Ăn ꞌva ꞌchí báu ꞌchư ꞌchí ꞌmá kém khảu kin ꞌpưa ꞌtếng cá bang ơn tỉ dú thùng ꞌcọ đaư ꞌpún ꞌphắn áo. Ôi, ꞌmá ꞌchang tản song sia ꞌchái ꞌcọ đê. ꞌCó ꞌpưa ải ꞌtẹ phung hua chaư mốc đi ꞌhọ khiến pên ꞌnọng. Đón ꞌnị ꞌpéng ơi, ta ꞌva ꞌmo ké thảu pay ꞌlẹo, é khắp lai ꞌmái ꞌtẹ ꞌnặm. Ta ꞌva sương ꞌcó ải ꞌtẹ báu pên, ngá ꞌquám ꞌchí tỉ sông dú uôn ông ꞌtố sư bái ꞌván. Păn phưn đó sáư căn, í ꞌmúa lai khảu, ꞌnọng ꞌchí tảu ꞌchoi ꞌván điện, khé tham ải ꞌnịn. ꞌMí ꞌchưa ải bang ꞌviạk ꞌhướn ꞌtẹ ꞌchí suôn sương, ꞌmuôn ꞌmứng pay ꞌpọm ꞌtẹ ꞌlọ hua chaư ải ơ. Ôi, ꞌpi ꞌhặc ơi, ꞌnọng bun đi đảy bun chuốp ꞌcọ ꞌnị, ꞌpi ꞌhặc ơi ꞌnọ. ꞌPi ꞌhặc chắng ꞌmá ꞌchang tản dong ꞌviạk ꞌcọ ꞌnị, ꞌmá tản sia đai ꞌquám ꞌcọ ꞌnị, ꞌpi ꞌpéng ꞌchái ơi. Ôi, báu ꞌva ꞌnị đa, ta ꞌhặc ới sai ꞌnén ꞌnặn ꞌnọ. Ôi, ꞌpi ꞌhặc ơi, chắng ꞌmá sia đai ꞌquám ꞌcọ ꞌnị ꞌnọ. Ta ꞌlẹo chắng chứ chả sú ꞌpi ꞌpéng đaư, đo ꞌnghên ꞌcọ ꞌnị ꞌpi ꞌhặc ơi ꞌnọ. Ăn ꞌva ꞌpi ꞌnhắng tham đa, ꞌva ꞌnọng dú phái ꞌtáng đaư ꞌsịn ꞌquá ꞌpi ꞌpéng ơi ꞌnọ. ꞌNọng ꞌmứng đa khói bản khóp Tơi cay đó đi ꞌpi đa, ꞌpi đang ꞌhéng ꞌnọng ơi. Ôi, ꞌsịn ꞌtẹ đa, ꞌhặc ới ꞌnọng dú căm, đaư ꞌtẹ ꞌtố ꞌsứ ꞌnhá lăm ꞌmí ꞌpéng căn ơi. Ôi, ꞌpi ꞌhặc ới ꞌnọng hên ꞌpi đa, pên lai phường ꞌcọ ꞌnị ꞌnọng ꞌva ꞌna. Hên ꞌpi ꞌpéng đó pên lai căm, ꞌsịn đó ꞌnọng đó ꞌnáo kẻ ứn tham kháo đa, ꞌchái kiêm kin dú đin bản ꞌnị ꞌpi ꞌhặc ới ꞌnọ. ꞌSịn ꞌtẹ đa, ꞌhặc ới ăn ꞌtẹ, ꞌtếng ꞌchua ꞌcốn phuông pay, khắp ꞌsé đom bản ꞌtẹ ꞌlọ bớt ꞌpéng ꞌpi ơi. Ăn ꞌva ꞌva đó ꞌnọng đa, hák ꞌva hương ꞌchạ ꞌcốn đê căm ca đó ꞌpi ꞌhặc ꞌnọng ơi, hák ꞌva đó ꞌnọng é phải seng ꞌpi ꞌpéng. Au ꞌpi dẻo táng ꞌmướng lai căm, ꞌchạ ứn ứn ꞌmáng ꞌcốn bớng đé ꞌlụk đó đê ꞌpi đa, ꞌpi ꞌpéng ꞌnọng ơi. Ôi, căm ơn phủ ꞌnọng ꞌchái ꞌtẹ bớt ꞌchí, ꞌpi ải ꞌcốn baư đon ớt sai ꞌnén ꞌnặn ơi. Ôi, ꞌchớ ꞌnặn ꞌnị ꞌnọng hên ꞌpứng ꞌmí ꞌpi ꞌpéng chả số ꞌnọng ꞌmứng ꞌva ꞌpi ꞌpéng ꞌchư tảu ꞌtáng ꞌmáng lai chảu ꞌsịn ꞌmá ꞌnọng ꞌmứng cắn ꞌva so mứt pheng cắp ải. Đang tản ꞌsịn đó ꞌnọng ꞌchư tảu ꞌtoi ꞌpi đả ꞌtếng quay video ꞌcọ ꞌnị ꞌpi ơi ꞌnọng ꞌmứng ꞌva ꞌsịn ꞌnê. ꞌSịn ꞌtẹ đả ta ꞌhặc ơi sai chaư sai ꞌnọng. Hák ꞌva đó ꞌpi ꞌhặc ơi. ꞌNiên chả sú ꞌpi ꞌpéng tơ ꞌnghen. Tiên ꞌnị ꞌpi ꞌhặc ơi ꞌnọng đó. ꞌNiên tảu ꞌtoi ꞌpi bản ꞌmướng bản sáng saư ꞌcọ ꞌnị ꞌnớ ꞌpi đả ꞌpi đả ꞌnghen ꞌnọng ơi. ꞌChớ ꞌnặn đó ai ꞌnhắng song ꞌcốn ꞌháu ꞌnhắng ꞌchưa căn phải ꞌmưa lăng. Hỏi phú phường cẩm ꞌmưa đó, quẩy tô quẩy đi đó ꞌmưa đó, phú tô phú đi đuổi, song ꞌháu ꞌnhắng ꞌmá phốc khảm ꞌtáng ꞌmáng lai chảu ꞌnị ꞌpi ꞌpéng ơi ꞌnọ. ꞌSịn ꞌtẹ đó là ta trai ơi, chảy điều trai ơi. Bảo mà. Hong tin ꞌháu phốc ꞌlứm ꞌnưới âu đó ꞌpi đả ơi, sương sẻ ꞌmứa ꞌlứm ken âu đó ꞌnớ song ꞌháu ꞌna. Ngăn phốc phường ꞌmá phốc ꞌtáng ꞌnọng hảu ken ꞌnị ꞌpi đả ꞌpi ꞌpéng ꞌnọng ơi. ꞌSịn ꞌtẹ đó là ta cứ xa ꞌnê ꞌna ơi. ꞌChớ ꞌnặn đó song ꞌháu đó ꞌnhắng ꞌmá póng ꞌnhính săng ꞌnhính sing hẳn ꞌcốn đi chang khắp ꞌnặn ꞌnị ꞌpi ơi. ꞌChớ ꞌnặn ꞌnọng đả ꞌnhắng póng đả ꞌcốn khăn chắc ꞌva ꞌsứ pên ꞌhới đảy sai ꞌnén ꞌchái ơi. ꞌChớ ꞌnặn ꞌnị ꞌpứng ꞌpi ꞌpéng ꞌnhắng chả sú căn mết ꞌquám đường ên ꞌnặn đó ꞌpi ꞌhặc ơi ꞌnọ. Chắng ꞌnớ hẳn mết ꞌmự chắng ꞌcứn táo thỏng ꞌhướn ꞌmá đảy sai ꞌnén ꞌchái ơi. Ôi, ꞌsịn ꞌtẹ đó là căn ơi ꞌnọ ꞌtáng lẻo căn ꞌquá sai ꞌnén ꞌna ꞌnọ. ꞌChớ ꞌnị song ꞌháu đó ꞌnhắng ꞌcứn táo quê sú ꞌhướn ha dảo ꞌnặn đi ꞌnọng ꞌpi đả ꞌnọng ơi ꞌnọ. Chắng ꞌmá póng hẳn ꞌtẹ chảu dú sá ꞌchiếng khay ꞌsịn đi ꞌpi đả ꞌpi ꞌpéng ꞌnọng ơi. Ôi, chào bà vẫn nhớ là ꞌuôn ꞌnọng chứ bên sá ꞌchiếng khay ꞌtẹ ô ꞌpéng ꞌpi ơi. ꞌChớ ai pay ꞌmá đó coi ꞌvẹ sau kin ꞌnặm ên ꞌpi ꞌhặc ꞌnọng ơi ꞌnọ.